Talofa ki tala o te .tv mo te afiafi nei, au ko Tilesa Teo. Fakatalofa atu foki ki fanau Tuvalu salalau konei e onoono mai ki tala o te .tv i luga i te neti. Mo te po nei, ko fakalogo taua, ki tala ki luga i te fekau taua o te vaiaso o te enivalomene, te penefiti mo tino matua e fakasoko lotou togi, penā foki mo nisi tala aka. Te Minisita o te Enivalomene ne fakaaoga ne ia te aso fakamanatu o te enivalomene, toe fakamasaua mai ki tusaga o tatou taki tokotasi i te atafaiga mo te puipuiga o te enivalomene, penā foki mo meaola i tou tafa. I te taeao nei ne tala ei te vaiaso fakamanatu o aso taua o te lalolagi, telā e aofia ei ko te aso o te moana, te aso o te meaola i tou tafa, te aso o te laukele fakamasei mo te taulā, penā foki mo te aso o te enivalomene. I tena lauga tala, tena malu Ampelosa Tehulu ne fai mai ia tatou e lasi loa te fakanā ki te enivalomene mo meaola i tou tafa. Telā ne avaka ei ne ia fautuaga taua kolā e tau o fai ne tino, e atafai ei meaola penā foki mo te enivalomene. A fai tali ne koulua. E fatu ne maua he puaga. E fai tatou kamata mai ki tou fale. E fai tatou mea konei e 10. Tahi, fakafoliki fakamaumau o meakai. Lua, e toki lakau, pula mo vesiapolo. Puipui a koga nofo meaola. Sa laku valevale lua kaiga, sa tunu plastiki i te laukele. Sa katikati ki lalo valevale lakau. Taumafai tatou sasale i koga kolā e pili, he fakaaoga ne tatou pasikaiti io mo motoka. Atafai fakaaoga vai, fakafoliki, toe fakaaoga, toe fai, toe fakaaoga. 10, akoako a koe mo latou e nofo mo koe. Tena malu ne tavae ne ia taumafaiga a te fenua ko Funafuti ki te atafaiga o meaola, maise ei tena tulafono ki te ta valevale o fonu. E molimau tatou i te vaiaso tenei ne fano, ki taumafaiga te lua kaupule tenei ko Funafuti. Te fakagata, io me te fakatapu a te taga o fonu. Tahi o pulaga gali tenei, mafai tatou o faga, mafai tatou o galue tahi, o puipui a ola o meaola i tafa tatou. E tenei te vaega mafaufauga, io me vaega pulaga telā e tāua, mafai tatou o pula ki ai. O vaega pulaga konei, mafai tatou o puipui tatou te laukele, i tena tula tatou. A Ampelosa ne akai atu ki minisituli katoa fakatasi mo te malo, ke galue fakatasi i tausiga o te enivalomene mo meaola i tou tafa. Te kalaga tenei ne taligina ki te takutinoga a fanau akoga kamata, kolā ne fakatasi ki te polokalame. Au e tauto me se lakulaku valevale ne au kaiga. I te kamataga o te tausaga nei, ne kamata o fakagalue a te penefiti fou o tino matua i te atufenua, kolā ko katoa o lotou taki 80 tausaga. A penefiti konei ne kamata o ave i te taimi o te malaga asiasi a te ulu o te malo. Temese teni loko mo te katoatoaga tala. I te vaitau nei, te ofisa e onoono ki luga i te penefiti tenei e tumau loa te fakaokooko o penefiti mo latou kolā seki maua. Te fakaokookoga o te penefiti tenei ki tino matua, kolā ko oti ne katoa o lotou taki 80 mo te 90, tenei loa e fanofano lei. Te matou ofisa social welfare ne, matou nei e isi se matou database ne, tā i tino matua ne. So, tino konei seki katoa konei lou 80 konei mai te masina nei o fano ki te fakaotiga tausaga. Nei ko oti katoa ne fakatatagina ne, ko tu katoa i loto i te matou database, ko oti ne record lou igoa, so, taimi tā e oko ki lou aso fanau, e automatically loa, ne, o faulu ne matou ki loto i lou account, ne. So, seai se tino ia e left out, ne, me isi katoa loa ne records katoa loa matou, ne. Tena ne te tulaga nei koi fai ne matou. So, mo tino i tausaga fou, me sa ola, me se ia se one off payment, ne, se payment loa e tasi. So, tausaga fou, kau ka 80 mo 90, ko oti foki loa me tena, pa mo taku pati fai atu, e isi se matou database, ne. So, tena la, tausaga fou te kau ka katoa lou 80 mo lou 90. Konā e fakatupegina ne matou ne, na i tausaga fou ko fauluulu katoa loa ki loto i lou account mafai ko taimi tae ko katoa i lou 80 mo 90. E isi foki loa ne fakatokaga te ofisa tenei e onoono ki te ola lei o tino, social welfare, ki penefiti o latou kolā e nofo i fenua i tua atu o Funafuti. Latou ka i outer island na, e pay ne matou ki kaupule, me te normal mea loa tenei ne, kafai e isi katoa loa la ne account a latou na la, e pay ne matou ki kaupule, ko collect mai ne latou i te kaupule, me isi se list telā ia e ave ki kaupule, ko collect mai ne latou lou sene mai i kaupule. A Maho e fakamalosi mo latou kolā ko katoa olotou 70, ke olo atu ki te lotou ofisa o fakafonu a pepa fakamatalaga, kolā ke maua olotou penefiti. Ki kolu fua tino matua konei ne, konei nofo kae siki loa atu ne, I mean, mai se kau konei katoa lou 70 ne, ke mai o me isi ne form ne, o fill lou form, ki te mā ofisa ne, fill, ka, te katoa ke maua la lou penefiti ne, taki 100 ne. A Maho e siki tena fakafetai ki te malo o te aso, mo te fakatāua ne latou o tino matua i te atufenua. I te nofoaga nei ko tusa mo te tokofa o tino i te atufenua, ko oti ne katoa olotou taki 90 tausaga te matua. Te lasiga o tino matua i fenua ki Matu mo Saute, ne tuku atu olotou penefiti i te malaga a te ulu o te malo. Kae ko fenua i togaloto ne fakaoko ne minisita o te kapineta, ona loa ko te taofiga o te malaga asiasi a te ulu o te malo, ona ko te masaki ko te COVID-19. Temese Teloko mo tala o te .tv. A fenua te Forum ko galue nei fakatasi mo Ausetalia i taumafaiga o agai atu te masaki tenei ko te COVID-19. Te fesoasoani tenei o Ausetalia ne avaka e fakamalosi ei auala kolā e mafai o fakamaua nei a mea faigaluega tau te fakaimasaki mo fenua te Pasifika, mo fesoasoani ki galuega fai e fakafoliki ei te masaki tenei. I te pepa fakamatalaga ne maua ne .tv e fai mai, me i te minisita o malo ki tua o Tuvalu, tena malu Simon Kofe, telā ko ia ko te takitaki o minisita o te malo ki tua o fenua o te Forum, e talia ne ia te mafaufauga tenei. I ana pati me i te fesoasoani tenei o Ausetalia, e fakamatea mai nei a manakoga tau fesoasoani i lalo o te Public Humanitarian Pathway, telā e fakamaua mai ei nei a kope tau fakaimasaki e agai atu ei ki te famai te COVID-19. I te kiloga tenei, Ausetalia e galue ke mafai o maua ne ia vaega tāua tau fesoasoani ki fenua te Pasifika. I te fesoasoani tenei a Ausetalia, ka fakamaua ne ia e 5.5 miliona tālā i te polokalame World Food Programme, ke mafai o fesoasoani ki taumafaiga o atafai te masaki tenei te Pasifika. Se gata i konā, e toe fakamaua foki ne Ausetalia se suā 3.5 miliona ki te fakapotopotoga te ola lei, WHO, i ana polokalame mo te Pasifika. Telā ka fakagalue mo fakaakoakoga o fakamatalaga tāua tau te ola lei, penā foki mo kope konei ki fenua te Pasifika. Te failautusi aoao o te fakapotopotoga fenua o te Forum, Dame Meg Taylor, ne siki foki tena fakafetai mo te lago malo o Ausetalia o fesoasoani ki fenua o te Pasifika i te agai atuga o te famai tenei ko te COVID-19. Kae mo te toe tala, te fakapotopotoga tino Samoa i Tuvalu nei e fai nei te latou polokalame fakamanatu ei te tutokotasi o Samoa, telā e paku tonu ki te aso nei. Sauiluma Kitiona mo te tala katoa. Tenei te taimi muamua ke fakamanatu ne te fakapotopotoga o tino Samoa i luga nei. Te tausaga nei ko katoa i ei te 58 tausaga tutokotasi o Samoa, telā se aso tāua e fakamanatu ne tino Samoa i luga i te fenua tonu, penā foki ne isi koga kolā e isi ei tino Samoa. Te tutokotasi o Samoa te po 1 o Iuni, nei ko katoa i ei te 58 tausaga talu ne tutokotasi Samoa mai te pulega e lani i aso kolā. Ia tenei ko fakamanatu nei matou nei ona ko isi nei te asosi a tino Samoa i konei, ia mo tino e isi ne lotou part Samoa, ia mo taugasoa foki, ia, ne nofo i Samoa, tenā foki e fakamanatu fakatasi ne matou te afiafi tenei. A polokalame fakamanatu e fai nei te afiafi nei, telā e maopoopo katoa tino o te fakapotopotoga i te fota, o fai polokalame fiafia. Kāti e vave fua se faiga fakamasaua fua i papakiu ma nai siva ma afiafi nei, fakamasaua i ei, ia mo nai taumafaiga loa e toe fili lelei te taipola fou a te asosi. Toe fakatulaga i ei te tulaga o te asosi o te kau Samoa i loto i Tuvalu nei. Te fakapotopotoga Samoa i luga nei e akai ki so se tino io me se taugasoa telā isi ana sokoga ki Samoa, kae fia kau ki polokalame fai e tuku matala faeloa ki a latou. Toe maua i ei te mafutaga o toe fakatasi matou nei te kau Samoa, ko toe avaka te asosi a tino Samoa i konei i Tuvalu. Toe fakaolaola ma toe fakamanatu i tino Samoa te tāua o te tutokotasi o te fenua o mātua ma tupuna, ne ola mai ei, ia, me ne tupu mai i Samoa i aso kolā. Te fakapotopotoga tino Samoa i Tuvalu e fakamoemoe ke mafai o fai se lotou malaga asiasi ki Samoa i se taimi o tausaga nei. Ne fai mai ne te lipoti me se kiloga a te komiti ke fai se malaga olo atu o toe fetaui mo kāiga mo taugasoa konā e fakamuli mai Samoa. Sauiluma Kitiona mo tala .tv. Ia konā la tala te .tv mo te po nei, fakafetai mo te fakalogologo, ke oko atu ki suā taimi, tofa kae manuia te po.